སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ད་དང་ཕུ་བོད་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཏམ་རྒྱུད་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་དོ་མས་ལགས། དང་ཕུ་ཡར་བོད་ལུ་ཏེ་འབྲི་གུང་པ་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱུ་མ་འགྲན། ས་སྐྱ་པ་དང་གཅིག་ཁར་མི་མ་འགྲན། འབྲུག་པ་དང་གཅིག་ཁར་མཐུ་མ་འགྲན་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་པའི་གི་སྲོལ་འདུག། གྲུབ་ཆེན་དཔག་བསམ་དབང་པོ་གི་ཏེ་ད་བླ་མ་ཅིག་ཨིན། ད་ཡོངས་འཛིན་ཏེ་མཁས་དབང་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁས་པ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ཁོ་གིས་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལུ་ཏེ་ཡར་ལས་མར་ཞུ་ཡིག་འདི་ཚུ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཞུ་ཡིག་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གྲུབ་བརྙེས་ཐུགས་ལ་སྨིན་པའི་དྲག་སྔགས་ཀྱི། རྟ་གདོང་མེ་ལྕེ་འབར་བའི་གདངས་ཁ་ཡིས། གཟུང་བར་མི་སྤོབས་བསྟན་དགྲ་གདུག་ཅན་ཚོགས། སྟོང་གསུམ་འཇིག་རྟེན་གང་ཡང་ཡོད་མ་ཡིན་ཟེར། ད་ཁྱོད་ཀྱི་གྲུབ་བརྙེས་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་གྲུབ་པ་བརྙེས་ཟེར་བ་ཅིན་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་རྣམ་པ་གཉིས་ཏེ་ཐུགས་ལུ་སྨིན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་གི་དྲག་སྔགས་ཀྱི་ནུས་སྟོབས་འདི་གིས་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་རྟ་གདོང་མེ་ལྕེ་འབར་བའི་གདངས་ཁ་ཡིས་ཟེར། ཏེ་ད་རྟ་གདོང་གི་མེ་ལྕེ་གིས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཚུད་པ་ཅིན་ག་ར་འབད་ས་ཅི་རུང་ཚིག་མ་མོ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ། གཟུང་བར་མི་སྤོབས་བསྟན་དགྲ་གདུག་ཅན་ཚོགས་ཟེར་བ་ལས་ཏེ་ད་བསྟན་པ་ལུ་གནོད་པའི་གི་ཏེ་དགྲ་བོ་འདི་ཚུ་སྟོང་གསུམ་འཇིག་རྟེན་ག་ཏེ་ར་ཡོད་རུང་ཏེ་ད་དཔའ་མི་ཐེ་ཟེར། ཁྱོད་ཀྱི་མཐུ་དང་ནུས་པ་གི་འོག་ལུ་ཤོར་མི་ཐེ་ཟེར་སྨོ། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ཕྱིར་འདི་ནི་པདྨ་ཀ་རའམ། མཐུ་སྟོབས་རྡོ་རྗེ་འཛིན་པ་གང་ཡིན་གྱི། སོམ་ཉིའི་ཕྱོགས་ལ་ཡུན་རིང་བཅངས་པའི་མཐའ། ཁྱོད་ཀྱི་ཁྱོད་ཉིད་ཁོ་ན་ངེས་པར་རྙེད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་མཐུ་སྟོབས་ནུས་པ་ཡོད་མི་ཅིག་ད་རེས་ནངས་པ་ཝའི་ད་དེ་མཐུ་སྟོབས་ནུས་པ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ད་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨིན་ན་ཡང་ན་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ཨིན་ན་ཟེར། ཁོ་དོགས་པ་ཟ་སྟེ་སྡོད་ཅི་ཟེར་མས། དོགས་པ་ཟ་སྟེ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྟག་ཞིབ་བྱས་བལྟཝ་ད་ལུ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་མེན་མས་ཟེར་མས། ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་མེན་མས། དེ་བཟུམ་མའི་གི་མཐུ་སྟོབས་ནུས་པ་དང་ལྡན་པའི་འདི་དཔལ་འབྲུག་པ་རྡོ་རྗེ་འཛིན་པ་ཆེན་པོ་ཏེ་སྐྱབས་མགོན་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་མཆོག་ར་ཨིན་མས་ཟེར་བའི་གི་བསྟོད་བསྔགས་འདི་ཚུ་ཏེ་རང་དབང་མེད་པར་སྦེ་ཏེ་ཞུ་དགོཔ་ཐོན་ནུག་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཞུ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ལུ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་མཚན་ལས་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འཁོར་བའི་བདུད་རྣམས་འཇོམས་པ་པོ། རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་བདག་ཉིད་ཟེར། ཏེ་ད་མགོན་པོ་དངོས་གྲུབ་འབྱུང་བའི་གི་རྒྱུད་ལས་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཡོད་པའི་གི་ཁར་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་ད་བོད་ཀྱི་གཙང་ཏེ་སྡེ་སྲིད་བཙུན་མོ་དང་བཅས་པ་སྦེ་ཏེ་ད་ཁོ་གི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་བསྒྲལ་དཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་བཤད་པ་ཅིན་ཏེ་སྡེ་སྲིད་ཕུན་ཚོགས་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་སྐུ་སྲོག་ལུ་ཉེན་ཁ་གི་ཕྱག་ལཱ་ག་དེམ་ཅིག་མཛད་ཅི་སྨོ། ཏེ་དང་པ་ར་ཡར་བོད་ལུ་བཞུགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་དགའ་སྐུ་སྦེ་བཞུགས་མ་སྟེར། བོད་ལས་མར་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནང་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བྱོག་སྟེ་འོང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཤུལ་ཤུལ་བདའ་སྟེ་གི་ཏེ་དང་པ་བཀའ་ཤོག་བཏང་། དེའི་ཤུལ་ཤུལ་བདའ་སྟེ་གི་དམག་བཏང་། དགའ་བོ་སྐྱིདཔ་མེདཔ་ར་བཟོ། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ད་ངན་འབྲས་ཨིན་མས། ཏེ་ད་ག་ར་གིས་ཏེ་ད་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཝའི་འབྲུག་པའི་གི་མཐུ་འདི་འགྱུར་བ་མེད་མས་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ད་འབྲུག་པའི་ཆོས་སྐྱོང་གི་ནུས་པ་འདི་འདྲ་འདྲ་མེད་མས་ཟེར་ག་ར་ཏེ་འདྲོག་དགོཔ་ཐོན་མི་འདི་དེ་ཨིན་མས། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་ཆ་ཆུང་། མི་གི་མི་འབོར་འདི་ཉུང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་མཐུ་དང་ནུས་པ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཧེ་མ་ཁོ་ར་ཞལ་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཁོ་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལུ་བལྟ་སྟེ་གི་ག་དེ་ལུ་བལྟ་འདྲོག། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་མ་རུངས་པའི་ཀླད་པ་འགེམས་པའི་ས། ཐིམ་ཡུལ་གྱི་བདུད་འདུལ་ཕུག་པ་རུ་ཟེར། ཏེ་ད་ང་བཅས་ངག་དབང་བདུད་འཇོམས་རྡོ་རྗེ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱག་ཆེན་བླ་བརྒྱུད་ནང་ལུ་བཙུགས་མི་འདི་དེ་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ལས་ཚུར་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་ང་བཅས་ཀྱི་རྟ་མགོ་གི་བྲག་རྟ་མགོ་རང་བྱོན་གྱི་ཕུག་པ་དེ་ལུ་ཡང་ཐིམ་ཡུལ་བདུད་འདུལ་གྱི་ཕུག་ཟེར། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཡང་མཐུ་ཆེན་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་དང་མཐུ་ཆེན་བདུད་འཇོམས་རྡོ་རྗེ་ཟེར། ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ཏེ་ད་གསང་སྔགས་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་པོས་སྒྲུབ་ཟེར་གསུངས་མི་ཟེར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཕྱག་ལེན་འདི་ཚུ་མཛདཔ་ད་ལུ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་ད་ལཱ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་དང་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་མ་པ་ལས་ར་མི་མཛད་ཟེར་སྨོ། ཁོ་ར་རྒྱུད་དང་མན་ངག་མཐོང་བ་བརྒྱུད་པའི་གི་ཕྱག་ལེན་ཟེར་མི་འདི་སྤུ་རྩེ་ཙམ་ཅིག་ར་མ་ཉམས་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་དགོ་པའི་གི་ཁར་ལུ་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མངོན་སྤྱོད་དྲག་པོའི་གི་ཕྱག་ལཱ་འདི་ཚུ་ཏེ་མཛད་པའི་གི་སྐབས་ལུ་འདི་ཏེ་ད་མར་ཡར་ཆོས་སྐྱོང་གི་བསྐུལ་དེ་ལས་གདབ་ལས་དེ་ལས་གཏོརམ་འདི་ཚུ་འཕང་མི་གི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་སྤྲོས་པ་ཆེན་པོ་གི་སྒོ་ལས་ གཟུགས་ཁ་ལུ་སྔགས་ཆས་ཞྭ་ནག་འདི་ཚུ་བཞེས། ཐུགས་ཞེ་སྡང་ཆེན་པོ་གི་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་ངང་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྐུ་ཡི་ཕྱག་རྒྱ་གི་སྟངས་སྟབས། གསུང་གི་ང་རོ་དྲག་པོ་གི་བསྐུལ་ཚིག་སྤྱན་གྱི་གཟིགས་སྟངས་ཚུན་ཆད་གཞན་དང་མ་འདྲཝ་སྦེ། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་སྒོ་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཡོད་མི་སྤྱན་གཟིགས་འདི་ཚུ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་སྤར། དེ་ལས་ཏེ་དེ་འབད་ར་ག་ཏེ་མེད་པའི་ཤ་མེ་བཏང་བཏང་མི་གི་དྲིམ་ཐོན། དེ་ལས་ཏེ་གློ་བུར་དུ་ག་ཏེ་མེད་པའི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་རླུང་འཚུབ་འདི་ཚུ་ལངས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ད་ཕྱག་ཞུ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་མགུ་ཏོ་ཡང་སྦུབ། དུང་ཧེ་ཡར་མུ་རུ་མུ་རུ་བཏང་། ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་འཇིགས་སྐྲག་ཡོད་ཟེར་མས། མངོན་སྤྱོད་དྲག་པོའི་གི་ཕྱག་ལཱ་འདི་ཚུ་གནངམ་ད་ལུ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ནཱ་ལས་ཡར་ཏེ་བོད་ཁ་ཐུག་ལུ་ཏེ་ད་ཆོས་སྐྱོང་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གི་དྲག་པོའི་གི་གཏོརམ་འདི་ཚུ་འཕང་མི་སྒོ་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་གཏོརམ་མ་འཕང་མི་གི་ཧེ་མ་ལས་བདེན་པ་དང་གཟུ་དཔང་བཅོལ་ཟེར་འབད་དགོ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་འབད་བའི་གི་སྐབས་ལས་ཏེ་གཏོར་མའི་སྒོ་ལས་མེ་སྟག་འདི་ཚུ་ཁྲོམ་ཁྲོམ་མེ་བཟི་ཐོར་ཐོར་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་མེད་པའི་གི་ཏེ་རླུང་ནག་འདི་ཚུ་འཚུབ་མ་དང་བཅས་པ་སྦེ་འོང་། ཏེ་དགྲ་ཡི་ཕྱོགས་སུ་ལུ་འགྱོ་ས་ལུ་ཏེ་ད་ཡར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་རྟ་མགོ་གནས་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་ཐུགས་དམ་ནང་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ལས་ར་རྟགས་མཚན་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུང་། ཏེ་ཡར་རྟ་མགོ་སྡོད་མི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ལྟ་བུ་ན་བུ་མཐོང་མཐོང་ས་ཨིན་ཟེར་མས། ནཱ་ལས་ཡར་རྟ་མགོ་གནས་ནང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཆོས་སྐྱོང་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གི་མངོན་སྤྱོད་དྲག་པོའི་གི་ཕྱག་ལས་གནང་ས་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཁྲིག་ཁྲི་ར་ཡར་བཏགས་ཏེ་ཏེ་མེ་གི་མཚོ་འདི་ཚུ་ཏེ་འགྱོ་ས་དེ་སྦེ་མཐོངམ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡར་ཏེ་ཟླཝ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་ཟླཝ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་སྡེ་སྲིད་གཙང་པ་ཕུན་ཚོགས་རྣམ་རྒྱལ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ད་དགྲ་གི་ཞིང་བཅུ་ཚང་མི་འདི་ཚུ་བསྒྲལ་ཚར། ཏེ་ཆོས་སྐྱོང་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་བཀའ་དྲིན་དྲན་པའི་གི་གཏང་རག་གི་མཆོད་པ་འདི་ཚུ་ཕུལ་བའི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་གཏང་རག་གི་མཆོད་པ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་ཕར་ སྤུ་ན་ཁ་གི་དབང་སྒྲུབ་མཆོད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་རྐྱབ་ནི་ཡོད་པའི་གི་ཟོར་འཆམ་རྒྱབ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་གོ། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་ལུ་གཏང་རག་གི་མཆོད་པ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཟོར་འཆམ་རྒྱབ་སྟེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བརྩམས་བརྩམསམ་ཨིན་ཟེར་མས། ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་རྣམ་ཐར་ནང་ལུ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི།